Neʻe kua taʻu 20 tupu ia te ʻakau ʻaena ko te Pinus neʻe tō ʻi te ʻu moʻuga ʻo Futuna. Kapau neʻe heʻeki ʻosi fuli ia te ʻu moʻuga ʻo Futuna ʻi te tō ʻakau, kaʻe neʻe kua ʻiloga ia te gāue ʻa te selevisi gāue kele ke maʻu ni vao tapu fakamokomoko ʻo te fenua. Ko te ʻakau ʻaena ʻaē kotou mamata mai ki ai, neʻe tō ʻi te potu ko Fugatoga, ko te kele fakakolo Taoa. ʻAho nei kua fua ia te kātaki, kua ʻaoga leva ia te ʻakau ki te hahaʻi ʻo Taoa. Neʻe mole ko he gāue faigafua ʻi te kamata, koteʻuhi neʻe fai ki he potu māʻoluga. Kaʻe ʻi te falala mālohi ki te ʻu gāue ʻe fai, koia kua fua lelei ai leva ʻi te ʻaho nei. ʻE taʻaga te ʻakau ʻaē kua lelei kaʻe fetogi ʻaki ia te tō ʻo te ʻakau ko te koka tuki, ko he ʻakau ʻe ʻaoga pea tologa ʻi te faʻu fale. ʻO mahino mai te pule ʻo te selevisi gāue kele Futuna, ʻe taʻaga te ʻakau ʻaē kua lelei kaʻe fakafoʻou ʻaki ia te ʻakau fakafenua, ʻo hagē lā ko te koka tuki, ko te ʻakau ʻe ʻaoga, pea ʻe homo noa pē ʻi te vao, pea ʻe tonu foki ke tō, ko te tokoni pē ʻaia ki te gāue ʻa te nātula, pea ʻe toe mokomoko ai pē foki mo te fenua.